Alba, tìr a tha mòr ann an dìomhaireachd agus sgeulachdan. Tìr far na bheil na sgeulachdan againne ceangailte ris an talamh far a bheil sinn a' coiseachd, cho mòr 's a tha an cuid de na cnuic, na craobhan agus na lochan, 's a tha e nar broinn. Seanchas a tha air a phasgadh anns a' cheòl 's na h-òrain an-dè, an-diugh agus a-màireach. Dìreach mar seann Tom na h-Iùbhraich 's a bhitheas na bhaile ann an Inbhir Nis, àite meadhan-seanchais. Thèid aon sgeulachd às an àite mar seo. Aon oidhche gheamhraidh, cha robh dà fhìdhlear fortanach gu leòr san obair a lorg, ach gu fortanach, fhuair iad dreuchd a chluich son duine neònach anns an Tom na h-Iùbhraich fhèin. Às dèidh oidhche sgèil de cheòl 's craic, dh'fhàg iadsan leis an t-airgead acasan. Bha sin cho math gus mhothaich iadsa gun robh rudeigin ceàrr. Agus ann am priobadh na sùla, bha a h-uile càil diofraichte leis an àite agus leis na daoine. Bha cladh ann feadh an Tom. Bha drochaid chloich ann thairis an t-abhainn, agus bha canal leis bàtaichean air a chùlaibh. Dìreach mar a thuirt Coinneach Odhar. Bha an t-eagal mhòr air na fìdhlearan, agus chuir iad romhpa a dhol air ais chun bhaile aca fhèin, ann an Strathspey. Nuair a ràinig iad, cha robh rudeigin mar a bha e dìreach o chionn latha. Chan aithne dhaibh cuideigin gus dh'innis bodach dhaibh. O, tha iad dà fhìdlear a chaill, o chionn còrr is 100 bliadhna. Chluich iad leis a' mhulad gu do chaill iad an teaghlaich. Chaidh iad dhan eaglais ionadail agus chunnaic iad na cloich uaighe nam mnathan agus clann aca. Nuair a bha an clag a' dol a-mach airson madainn ùr air an t-saoghal, ràinig an dithis fhìdhlear an deireadh oidhche nam beatha aca fhèin, agus anns an t-sàmhchair, chaochail iad gu stùr. Ach càit an stad seanchas? Agus càit an tòisich creideamh? Tha saobh-chràbhadh mhòr aig daoine na h-Alba, agus tha sin soilleir nuair a bhiodh tu a' coimhead air an tìr. Anns gach baile, beag no mòr, bhiodh àiteachan ann airson creideamh. Ma bhios eaglais, taigh, mosque, synagogue, no cearcall-cloiche ann. A-steach no a-mach, tha creideas aig a h-uile duine. Son feadhainn 's dòcha gur atharraicheadh e thairis am beatha. Ach son feadhainn eile, cha atharraicheadh idir e. Bidh sinn uile ag ionnsachadh a bharrachd gach latha le diofar sheanchas bhon seo no bhon dùthchannan eile. Gach latha bidh daoine bho air feadh an t-saoghail a' tighinn a dh'Alba a' cur ris an stòras mòr de bheartas cultarail againn. Tha daoine na h-Alba an-còmhnaidh a' tighinn còmhla ri chèile mar aon gus diofar rudan atharrachadh. A' sgrìobhadh nan sgeulachdan ùra againn, a-steach dhan a' ghrèis-bhrat shaibhir ar dùthcha. Oir am priobadh na sùla. Mil blink e òthair. Мгновенно. En un clin d'œil. Y cerrar de ojos. 瞬く間に。 In einem Augenblick. Un occhiolino. Faodaidh sinn uile tuigsinn gu bheil sinn mar Alba aonaichte gu bràth.